মি বারো নুংশিপি ইমার ফিরাল আহেসু। Here I am Tapati Singha from Nungshipi Imar Phiral. Again, I'm going to share a new story that is from Jataka Tales. The title of the story is The Spoiled Prince. Once there lived a king named Bhim Singh. He was very kind-hearted and brave also. Therefore, his subjects lived in a great peace and happiness. But unfortunately, the king had no issue. This made his subjects and him very sad. After many, many pujas and prayers, the king was blessed with a beautiful son. Slowly, the prince grew up into a fine young man. But the prince was not like his father, not kind-hearted. He was self-willed and tyrant also. This made the king sad again. One day, a very old sadhu came to the palace, who could reform the prince and his ways with his blessings and teachings. At last, the prince became very kind-hearted and soft-spoken, sweet-spoken person. The prince's eyes were opened. He became a good ruler. He became very kind-hearted like his father. Let me narrate this story in my mother language, that is Bishnupriya Manipuri. আজি মিতে জাতাকা টেলসেত্ত ইয়ারি আহান হুনুইতৌ, ইয়ারি ওহানর নাঙহান ইলতাই দুষ্ট রাজকুমারগ। মাতাম আহানাত্তে রাজা আগ আসিলতা। রাজাগর নাঙহান আসিলতা ভীম সিং। ভীম সিং ও জবর হবা, বলিপা রাজাগ। ওহানেতে তার যেতা প্রজা উতা জবর হারৌ, জবর নুঙেইয়া তার রাজ্যহানাত আসিলা। কিন্তু তানু হাবিরতা দুঃখ আহান আসিল, রাজাগরতাও জবর দুঃখ আহান আসিল, ওহান ইলতাই রাজাগরতা সৌ সুমারা নেয়সিলে। ওহানেতে তানুরতা জবর দুঃখ আহান হাবিরতা। তানুর পূজা, তানুর মানস, নিয়ামপা দৌর ফামে গিয়া মানস করানি, পূজা পাতল করানির পিছেদে রাজাগরতা সৌ আগ অইল, মুনি সৌ আগ অইল, জুনাপা মুনি সৌ আগ অইল। সৌগতে লাই লাই ডাঙর অর। পিছেদে যেবাকা ডাঙর অইলগা, ওপেতে গদে তো গদে দাঁতের, আতের, শিকারে যারগা সাদে করিয়া আসে। হাবিয়ে জবর বানা পেইতারা। কিন্তু তা যেবাকা লাই লাই ডাঙরিয়া একদম যুবকগ অইল, যেবাকা গাউরাপাগ অইল, ওপেতে অন্থকপা আহান পড়িলগা তা, তারতা অন্থকপা অহংকার আহান আহেসে। পিছেদেতে লাই লাই তাতে অত্যাচারী রাজকুমার আগ অসে। এহানেতে প্রজা উতারে জবর দুঃখত বেলাসে। আকদিনতে তানুর রাজ্যহানাত রাজাগর মন্ত্রীগই দুঃখীপা, লেইরাপা মানুরে ফুতি, খানা তা বিলারতা। তানু সাদে করতারা। নিক্কাদিন দুঃখীপা, লেইরাপা মানু উতারে ফুতি, খানা পিনা, যেতা যেতা লাগের উতা বিলেইতারা। ওহান গিয়া তা কিসাদে দেহেসেগা। দেহানিয়েতে লগে লগে একদম মাতেরতা, এসাদে করলেতে আমারতাতে, আমার রাজ্যর ধন সম্পদতে নেই পড়তইগা। এহান বন্ধ করো, এহান জবর হবা নেই কাম আহান অসে। মন্ত্রীগই তারে বুঝানির চেষ্টা করের থাং নুয়ারের। মন্ত্রীগই মাতেরতা এসাদে করলে রাজ্যহানারও হবারগো, রাজ্যর জনগণ, মানু এতা জবর হারৌ ইয়া, দুঃখ নেয়া থাইতাই বুলিয়া বুঝার থাং, তারে বুঝানি নুয়ারের। উপেতে বাধ্য ইয়া তাও বেলিয়া আহিল, মানু উতারে হাবিরে তা তালকরেইল। রাজকুমার এগই হাবিরে তালকরেইল। এসাদে আতে মানু এতাই তারে আলি পানি অকরলা। এহানতে লাই লাই রাজার কানে উগেলগা। রাজাগ তো জবর দুঃখ অইল। খালকরের মোর পুতক, মি কতি প্রজার কাজে বুলিয়া কাম করানি মনাউরি মানু আগর পুতকে কিসাদে সাদে অতা। তা জবর দুঃখত পড়িল। জবর খালকরের, কিহান করতু, কিহান না করতু এসাদে করিয়া। তার তা পিছেদে বুদ্ধি আহান মুরগত আহিল। তার দেশহানর জবর হবা হবা মানু, শিক্ষিত মানু, জ্ঞানী গুণী মানু তারে তা আকদিন ডাহিয়া পুল করল, সাধুরও তা ডাকল, সাধু সন্ন্যাসী হাবিরে। তারাং তার মনর দুঃখহান ফুকারিয়া মাতল। মোর তা এসাদে এসাদে ইসে, মি কিহান করতু, মোর সৌগরে মি কিসাদে হবা করতু তা বুলিয়া তা তানুরাং ফুকারিয়া মাতল। কুঙ্গুয়ো কিত্তা না গুজুরতারা। ইম্বানিয়া আসি। রাজার মুঙহান বুলিয়া পাউরি ইম্বানিয়া কিত্তা না গুজুরতারা। ওহানা মাঝে বুড়া সাধু বাবা আগো উবাইল। উবায়াতে মাতের, রাজাগিরি, তি মরাং এরাদে। রাজাগিরির সৌগরে মি ঠিক করানি পারতু। উতা বুলিয়া তা রাজাগিরির ইয়াথাং লুইয়া সৌগরে ঠিক করানির কামে থেঙইল। যুবরাজ এগোতে, রাজকুমার এগোতে শিকারে কিতাত যারগা। আকদিনতে জাগাহানাত শিকারে জিতে গেতা। সাধু এগই আগেত্ত খবরহান লুইয়া থসে। সাধু বাবাগো আগেত্ত গিয়া ও জাগাহানাত গিয়া আসেগা। রাজকুমারগো যেবাগা গিয়া ফুইলগা, ওপেই সাধু বাবাগরে দেহিয়া তার তাউন থকপা তঙাল মনাহান হইল, কিয়া কেগই জানে। তা সাধু বাবারে এসাদে হমা দানাইতে সাধু বাবাই আশীর্বাদ করল। হবায়া থাইস বুলিয়া। আশীর্বাদ করানিতে তারগো মনাহান তঙাল হইল। সাধু বাবাগই ওহান দেহিয়াতে মাতেরতা, রাজকুমার, তি মোর কাজে কামাহান করে দিতা। ওতা মাতানিয়েতে রাজকুমারগই মাতল, হাই হাই, ইয়াথাং দে মি করিতু বুলিয়া। উপে মাঝে মাতল তা, ও রাজা, গাছক সোপা দেহর তা। ও গাছক সোপার পাতাও তা তি আনে দেগা মোর কাজে। আনানির সিরিয়া দেয়া, থতাহানা দিয়া চেইস। হুয়াতইলে মোর কানিস, আনলে মি দৌর প্রসাদ হংকরিমতা, দৌরাং কাতকরিমতা। বুলে মাতলা হতো, ও, ওহান থেকে আনতাং, মি পারতো থক করানি বুলিয়াতে দাব দে গেলগা। গিয়াতে পাতা উতা সিরলো। সিরিয়াতে হুয়াতসে না কিতা বুলিয়াতে থতাহানা দিয়া চারতা। দেনাইতে থতাহানা জি লাগিল পারা। এমনই তিতা আছে, থু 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 করে বেলাতে বেললো। বেলিয়াতে দাব দে আহিয়াতে ওহান মাতানিয়েতে সাধু বাবাগই আঙকরতা, কিয়াতে থতাহানাত্ত থু থু করে বেললে তা বুলিয়া। ওহানা মাঝে মাঝে তা, হু, এসাদে তিতা, কিসাদে না বেলতু, ওই মা। বুলিয়াতে মাতের। ওহান মাতানিতে সাধু বাবা মাতের তা, হাই। এরে এসাদে সংসার এহানাত তিতাইলে, হবা নাইলে কুঙ্গুয়ু না চেপুইতারা। থুক থুক করে বেলতারা। তিতাইলে মানু আলি পিতারা তা। তি আলি পিয়া বেলে আইলে নাই উসাদে। বারো থুমইলেতে হুয়াত পেয়া, হারৌয়া লগে করে আনলিস তা। কিন্তু তিতাইল আনলে তি বেলাতে আহিলে তা। উসাদে করিয়া মানুয়ে তাও তিতাইলেতে মানু কাদাত চেপুনি না মনিতারা। ওহান মাতানিয়েতে রাজকুমারগই আঙকরের, এহানর অর্থহানতে কিহান? বুলিয়া মাতে রাজকুমারগরে হব্বা করে বুঝিয়া তার কথা তা, তাও সে লিয়ারিয়া তাকে তা হাবি বুঝিয়া মাতেইল। তার মাতানি মানে রাজকুমারগর আহিগি খুলিল পারা। আহিগি খুলিল, তাগো নম্র হইল, তাগো তঙাল মানু আগো হইল। ওইয়া যেবাকা ঘরে আহিল, তারে দেহিয়া তার বাপক মালক আচানক পড়েসিগা। একদম নম্র মানু আগো ইয়া ঘরে আহিয়া বাপক মালকর কাদাত উবাসে। মানুর লগে হবা হবা ব্যবহার করানিও করলো, হবা হবা করে কথা গুজরানিও করলো। মানু এতা বারো তারে বানা পানিও করলা। ওহান দেহিয়াতে রাজা রানী জবর হারৌ ইলা। রাজাগর মনর হিনুহান হিলাও পারাইয়া তার অন্তরগত আসিল। হিনুহান ককয়া গেলগা। তা খালকরলো, মোর রাজ্যহান, মোর রাজ্যর মানু এতা মি মরানির পিছেদো মোর সৌগর আমলে নুঙেইয়া থাইতাই। এহান খালকরিয়া রাজাগো জবর হারৌ হইল। রাজা রানী জবর হারৌ হইলা। দেশর, রাজ্যর প্রজা উতাও জবর হারৌ হইলা। আক্ক মানুগো হবানিয়ে কতি হবাইলতা। আস্তা রাজ্যর মানু হারৌ হইলাতা। নমস্কার, আজি বেদে লংকল্লু। আরাক আকদিন আরাক ইয়ারি আহানলো আহিতু। আজি বেদে লংকল্লু, ধন্যবাদ।